Ma'alob tukla'an. Teche' je'el u p'íit taak'ina', oks u chi'ichnakil le ba'ala', jatso'obe', ts'o'okole', to'one' k beetik beya'. Walajki' un mes taalen te' Kanxoka', te' Kanxoko' ba'ax úuchi. Te' Kanxoko' ki'a'ik to'on le ejidatarioso', to'one' jach unido'on ka'achi. Ka'aj taal le máako', ki'a'iko'ob ku meentiko'ob este corredor turístico ki'a'iko'ob. Yaan jun jaats ts'ono'oto'ob te' naats' to'on k ejido te' este ku naats'al tak Tulum, tak Playa del Carmeno', ki'a'ik yaan jump'éel jaats ejido ku ko'ox a'alike' uts tu yicho'ob tumen yaan ts'ono'oto'ob jats'utstaki'. ¿Ba'ax tu beetaj u yalak' peek' gobierno? Ka taale' ka tya'ale': Hombre, jach táaj nojoch ejido yaan te'exa'. Kone'ex ten junxóoti'. Mi wa a wu'uyme'ex u k'aaba' le máaka', jach u yalak' peek' gobierno, Rafael Acosta Solís. A wu'uyme'ex u k'aaba', k'ak'asba'al le ba'alo', más que k'aasiba'al. Kane'ex u k'aaba' tumen este u jeel u k'aaba' k'aasiba'al. Leti' cha'aban tu paach tuláakal le ejidatarioso' ti'al ka páatake' u yoksa'al chi'ichnakil ichilo'obe', ti'al ka páatake' u ma'anal u lu'umo'. Bey túun tu beetilo'ob te'elo', ka tya'al le ejidatarios ti' jump'éel asambleao': Ma' táan, ma' t konke lu'umo' tumen jach chan nojoch u paach le ejido yaan to'ona', chéen ba'axe' yaan k paalal, yaan k áabilo'ob, wa to'on ts'o'ok k chan ka'anale', le ku líi'ilo'oba', leti'ob ku meyajtik. Wa ma'e', ¿tu'ux kuno'ob kuxtal? Tumen ki'a'iko'obe', wa k konke lu'uma' tak le maaya t'aano' yaan u tu'ubul, tumen paalal ku ch'íijil mina'an tu'ux u meyaje' yaan u bin noj kaaj meyaj. Le kéen suunake' ma' tak yojel bix u k'aaba'i', wa ma'e' ku k'exik u apellido je'ex ku yúuchul te' Ticulo'. Te' Ticulo' yaan juntúul máak u k'aaba'intik ka'ach este Johnny Eek'e'. Pero tu yojéeltaj le Eek'o' ich kastlane' estrella bin. Aa, tene' Johnny Estrellaen bejla'e'. Tu jelbes u apellido, tu k'exaj. Ts'o'ole' ka bin te' xook te' secundariao', cuando te' secundariao' ku ka'ansa'al ingleso'. Ki'a'ike' candidato bejla'o', ki'a'ik Meade' jach bin yaan sajkil tumen bix k'áat u ka'ansa'al inglés ti' paalal. Kex ma' yojel kastlane' ku kan inglés. Ki'a'ik túune': Aa, le ingleso', ki'a'ik, in k'aaba'e' ich inglese' star. Aa, tene' ma' túun Johnny Eek'eni', Johnny Star. Ts'a wu'uyik bix u bin u k'astal. Jujump'íitile' ku bin u k'astal. Wa le paal tu kanaj yuk' k'eyem ka'ach tu luuch ku chi'iko', kéen ts'a'abak ti', kéen ke ba'ax le ba'ala', a tu'ubte'ex u k'aaba'e' ti' siempre ma' tu'ubte'ex bix u ch'íij ka'alik yela'e'. Entonces bey túun yúuchulo', wa ku sa'atal u lu'um máake', ku sa'atal u t'aan, ku sa'atal u na'at, ku sa'atal tuláakal ba'ax ka'ansa'an to'on men nukuch wíiniko'ob. ¿Máasima'? Le beetike' ki'a'ik túun leti'obe': Ma' táan k konke lu'umo' tumen to'ona' yaan k paalal, yaan k áabilo'ob, yaan tuláakal máak u k'áat kuxtal te' lu'uma' tumen to'one' pues te' lu'um taalo'ona'. Yaan jump'éel t'aan jats'uts ki'a'ike' le lu'uma' óoli' bey jump'éel maamatsile'. ¿Ba'axten? Tumen leti'e' lu'uma' leti' tséenko'on. To'one' k bine', k ts'áaik le i'inajo', le i'inajo' ku jóok'ole' ku yantal ba'ax k jaantej, te' ku yantal, ko'ox a'alike' te' lu'umo' te' ku yantal u nalili', te' lu'umo' te' ets'a'an u ja'ili'. Te' lu'umo' te' yaan u ba'alche'ili'. Wa in k'áat in jaant jump'íit bak'e' kin bin in ts'on juntúul kéeje'. Ti' yaani', ti' yaan u jaalebili', ti' yaan u ch'íich'ilo'obi', ti' yaan u kuutsili'. Te' lu'umo' yaan le xíiwo'ob ku ts'aako'. Ku ka'aj ma' u k'iinik ojle', le xíiwo'ob ku ts'aako' xan. Te' lu'umo' ti' yaan tuláakali', ya'ayko'ob. Le beetike' ma' tu páajtal in konke lu'umo' tumen le lu'umo' bey jump'éel maamatsile', leti' tséenko'on. Ki'a'ik túune', ku beetik jump'éel k'áatchi' jats'uts, ki'a'ike': ¿Máax jach tu yóol yaan ka u kon u maama? ¿Wa ku alquilart u maama? Juntúul máak tu yóol yaane', ¿ku páajtal u beetik? Le túun beetike' este ki'ayko'ob túun te' Kanxoka' ba'ax túun úuche', le ka ts'o'ok le asambleao' ki'ayko'obe', pues yaan kantúul le ejidatario', chéen kantúul, yaan kantúul le ejidatario tya'alo'obe': Pues to'one' mi chan de acuerdo'one' ka k kon junxóot le lu'umo' tumen k'abéet to'on taak'in. Pero como u mayoría ma' táane', ma' seguirnaj u t'aano'obi'. Ka ts'o'ok le asambleao', ka náats' le u méek'táan le gobierno tiknalo'obo', ka a'ala'ab ti'obe': Wa te'ex de acuerdo'exe', ku páajtale'. Es más, wa chéen u p'íite'exe', ¿ma' chan ya'ab kun tocar te'exi'? Ka tya'alo'ob: ¿Bix túun u páajtale'? Aa, lelo' fácil. To'on k beetik u ju'unile', te'exe' chéen a beete'ex jump'éel túumben ejido, ts'a'ex Kanxoc Dos. Ka tu jatso'ob le ejido, chéen ka tyilo'ob u publicarta'ale': El nuevo ejido de Kanxoc está haciendo una transferencia de una parte de su ejido. Bey jóok'iko'. Ka tu ya'alo'ob ba'ax k'iin le ba'al je'ela'. Si to'one' asamblea ma' anchaja'an to'oni', le ba'al je'ela' ka taal le máako'ob Jo'ilo'obo' ka t a'alaj to'one' ma'. Ah, pero ka tu tich' u k'ab le kantúulo'. To'on a'al to'one' je' u béeytale', to'one' k'a'abéet to'on taak. Bajux túun ts'a'ab te'ex? Pues ma' noj ba'ali', pero chan yaan a 1000 pesos ts'a'ab. Cha'o'ike'. Jun wáats' kaaltali'. Bey túun úuchiko' ka káaj u chi'ichnakil, u ba'ateli', yaan juntúul nojoch máak ts'o'ok u chan nojochtaj. Ku ya'ike' le máako'oba' traidoro'ob, keek. Ko'ox ch'a'ob ti' le súutuka' ka k jich' u kaalo'ob te' chúumuk kaaj. Tumen traidoro'ob. Il a wile'ex ba'ax ku taasik, u ba'atel kaaj. Beyo', u yantal ba'atelil, u yantal chi'ichnakil. Ts'o'ole' leti'obe' ku kutalo'obe' u che'ej. Entonces le ba'alo'ob je'ela' pues táan u yúuchul ma' chéen woye'. Ti' chi'chi'tak kaajo'ob ku bin yúuchul le ba'al je'ela'. To'on túune', este, Russell, teen yéetel Goyo yéetel wa jaytúulo'on te' tu naats' kaajil te', wa te' Buctzotz, ti' Ticul, yaan táanxel tu'uxilo'obe'. T ojéeltaj túun ya'abkach chi'ichnakilo'ob ku yantal bey te' ejido'oba'. Yo'olal jump'éel ba'ax, este, tu taas le gobierno ku k'aaba'intik, este, energías renovables. Le nukuch empresa'obo' ku ya'iko'obe' k'a'abéet u beetko'ob, u jeel beetko'ob bix u yantal le corriente ichilo'ono'. Tumen le corrientea' ts'o'ok u jach ko'ojtaj. Istikyaj u bo'ota'aj. Ku ya'iko'ob túune' además le corriente yaan to'on bejla'a' pues ku taasik contaminación. Ku k'askúuntik, ku xa'ak'kuntik tuláakal ba'ale', ku k'oja'ankuntik máak. Le óolale' k'a'abéet k beetik jump'éel túumben corriente. Bix túun kin k beet le corrienteo'? Pues yéetel u chokojil le k'iino', yéetel le yuum iik'o'. Beetik u nukuch veleta'obo' tu'ux ku pirin suute'. Tuláakal le pirin suut kun u beeto' yaan u p'u'ukik iik'e', ku yoks ichil jump'éel bateríae'. Le bateríao' ku túuxtik le corrienteo' te' subestación. Ts'o'okole' yéetel le k'iino' ku ja'ayaj jump'éel ba'al ku k'aaba'intik celda solar. Nukuch panel solar. Nuuktak bey, este, ko'ox a'alike' bey néene'. Ku ts'a'abal beya', ku ja'ayale', ku ju'ulul men le k'iino', u chokojil túuno' leti' ku túuxtik te' bateríao'. Le bateríao' ku túuxtik te' subestación. Leti'e' ba'ax ku k'aaba'intik energías renovables. Entonces ku taal le nukuch empresa'obo' ku ya'iko'obe': maare, le ba'ala' negocio. Ka tu ya'alaj túun le gobierno federalo': pues yaan in ts'ik u permisoe', beráa, mika'aj in jo'ose wa jayp'éel permisose' ti'al ka anak empresase' ku beet u negocio te' Yucatáno'. Pues ka jo'osa'ab le permiso'obo', ka beeta'ab le negocio, taal le empresaso' ka káaj u beetko'ob ba'ax ku k'aaba'intik parques de energía solar o energía renovable o energía eólica. Bey u k'aaba'o'. Entonces ba'ax tu beeto'ob? Mikin tsikbalt te'ex ba'ax úuch te' Sinanche'o'. Sinanche' jump'éel kaaj yaan te' naats', este, Motulo', naats' Jo'. Ka taalo'obe' ku ya'iko'ob ti' ejidatario'ob. Pues este, to'one' k'a'abéet to'on wa jayp'éel hectárea. Jayp'éel hectárea k'a'abéet te'ex? Pues to'one' k'a'abéet to'one', este, kex 1000 wa 1500 hectáreas. Pues bueno, este, ko'ox tsikbaltik, ma'alob k bo'otke'exe', k beyaj je'el to'ola'. Ka tu ya'alo'obe': ma', este, je'el k rentartik te'exe', chéen ba'axe', pues este, k'a'abéet k ojéeltik bajux kan a bo'ote'ex to'on. Ah, lelo' mix problema, ku ya'iko'ob. Wa te'ex ka wa'alike'ex ka ts'áaik to'one'ex le lu'umo', walkila' k jo'osike' a 150,000. Je'el to'oyla', ka tu jo'oso'ob 150,000 ka tu t'akunto'ob te' yóok' mesao'. K t'oxik te'ex, beráa. Ku yu'ubik máak 150,000e', ku ya'ike': maare, a noj chupach. Ba'ax túun k beete? Pues chéen a máane'ex firmare'. Te'exe' máanene'ex firmare'.